Yesuq haú hkyô pé lé ban taî htâng, yhâng é chángzô pé lé taî é gi, "Nungmoq sê é rajung za, í nyí laî é htâng má Lhoqlhai Poî jé berâ, haû Byu Yhangzo gi jén sat é hui râ matú ap pyâm é hui râ nghut lhê." Haú u lé, hkyangjong agyi pé eq suwún wuî gi, Kayahpaq gâ é hkyangjong mó rayuq é yhûm wâng má zîng to kômù, Yesuq lé haq chyup râ hkyô eq sat pyám râ hkyô hpyê lhûm akô. "Poî gyoro má a nghut sháng, byù pé gabyông lò bùm kó âbê." Yesuq gi, Behtaniq wà má nyi é manggâng dap wú sû Simun é yhûm má nyi tô é hkûn, myiwe myhí rayuq gi, jai hpaû é namngón xû bo é luqhkyû bong yu lé lô mù, Yesuq zoshuq nyi é u lé yhâng ulhum má hut gyun byî ri. Haú hkyô lé chángzô pé myàng jáng, wú nik-yo kômù myi kô é gi, "Haî mù aha agá kut pyám lhê lhú? Xû haû lé ahpaû myo myô ûng pyám mù, myùng bang lé byi le ge lhê mai." Haú hkyô lé sé luî Yesuq taî é gi, "Haî mù myiwe zo shî lé myit lhoqmyô nyi akô? Yhang gi ngá ahtoq má ge é hkyô kut bê nghut ri. Haû myùng bang gi nungmoq eq rahá hkâ-nhám le nyi nyì râ nghut lhê, ngò gi nungmoq eq rahá nyi nyì râ sû a nghut. Yhang ngá gûng má namngón xû hut gyûn é gi, ngá gûng lé yhum râ matú hen lajâng é hkyô nghut ri. Ngò teng za taí kôlé, haû gabú danglù lé mingkan gón hko kyô é jowò má, yhang lé myit bûn é dông, kut é hkyô shî lé taî kyo kó râ nghut lhê." Haû chángzô 12 yuq má bo é Yudaq Iskarut gâ sû, hkyangjong agyi pé chyáng ê mù taî é gi, "Ngò Yesuq lé nungmoq é loq má ap jáng, ngo lé haî byi kó râ lhú?" Haû mù, yhangmoq gi ngùn dénggá 30 chap nghap byî akô. Haú hkûn mai, Yudaq gi Yesuq lé ap pyám râ hkyô ho nyi bê nghut ri. Múnchi a kat é muk zo poî sâng-hî nyí má, chángzô pé gi Yesuq chyáng lé lô kômù, "Nàng zo râ Lhoqlhai Poî zoshuq lé, ngamoq hkâmá ê món tô râ?" "Yhang gi wà shut wang ló mù, byù rayuq chyáng ê luî haú yuq lé, 'Ngá é ahkyíng chyáng bê, ngá é chángzô pé eq rahá ngò náng yhûm má Lhoqlhai Poî kut râ nghut lhê ga sará taî ri,' nghû ê taí keq," gâ ri. Haû mù chángzô pé gi, Yesuq pying kat é eq rajung za ê taí kômù, Lhoqlhai Poî lé món to bekô. Myinhtâng jé lô jáng, Yesuq haû chángzô 12 yuq eq rahá zohpô pé tsung to luî taî é gi, "Ngò teng za taí kôlé, nungmoq mâ é rayuq gi ngo lé ap pyám kó râ nghut lhê." Yhangmoq gyai gyô yón kômù, rayuq htâng rayuq yhang lé myi kô é gi, "Yhumsîng ê, ngò a nghut hkaî?" gâ ri. Yesuq tû taî é gi, "Ngò eq rahá hkoq shî má loq lap é sû gi, ngo lé ap pyám râ sû nghut lhê. Haû Byu Yhangzo gi, yhang eq séng luî kâ tô é eq rajung za shî râ za nghut lhê. Nghut kôlhang, haû Byu Yhangzo lé ap pyám sû gi dingnyé wó ri. Haú yuq gi a hku le lháng je ge râ nghut lhê wa." Hau htâng, yhang lé ap pyám râ sû Yudaq myî é gi, "Rabai ê, ngò a nghut hkaî?" Yesuq tû taî é gi, "Nghut ri, nàng nghut ri." Yhangmoq zô nyì kô é u lé, Yesuq gi muk lé yù mù jeju hkya-on luî, muk lé myhik hpé mù taî é gi, "Shî gi ngá é gungsho, yù zo keq." Hau htâng, yhang góm lé le yù mù jeju hkya-on luî, yhangmoq lé byi mù taî é gi, "Shî lé chôm shuq keq. Shî gi yubak mara hkyut byi râ matú htoq pyâm é, dangshikaq eq sêng é ngá sui nghut lhê. Ngò taí kôlé, ahkuî mai ngò ngá Wâ é mingdán má nungmoq eq rahá tsibyiq wing sik lé shuq é buinyì jé shoq, tsibyiq wing lé dum shuq râ a nghut." Yhangmoq gi hkya-on mahkôn ralhum ban hkôn jáng, Tsanlun Bùm shut htoq e ló bekô. Hau htâng, Yesuq yhangmoq lé taî kyô é gi, "Nungmoq lhunglhâng bang gi, hkû-myîn yhang ngá yanmai myit lingbat kó râ. Hkâsu mù gâ le, 'Sau zúng sû lé ngò bat sat pyám mù, sau hpúng gi lhoq byo pyâm é hui râ,' gâ tô ri. Nghut kôlhang, ngò lhoq tui tô é huî é htâng, Galile mau shut hí ló láng râ nghut lhê." Petruq tû taî é gi, "Náng yanmai góbang banshoq myit lingbat kôlhang, ngò lingbat râ a nghut." Yesuq tû taî é gi, "Ngò teng za taí ba, hkû-myîn yhang jáng woq lháng a tun lò shi má, nàng ngo lé sum dâm he-ngik pyám râ." Nghut kôlhang Petruq dum taî é gi, "Ngò nàng eq rahá shî râ dut kôlhang, nàng lé ngò he-ngik pyám râ a nghut." Chángzô pé góbang banshoq le âsu ga chángtaî bum akô. Hau htâng má, Yesuq gi yhâng é chángzô pé eq rahá Getsemane gâ é jowò má ê kômù, yhangmoq lé taî é gi, "Ngò hê má kyûdûng u lé, shî má láng tsung to keq." Yesuq gi Petruq eq Zebedi é yhangzo nhik lé shuî chung ri. Yhang gi myit gyai a ngón é eq myit wui nhik hkyik nyi ri. Yhangmoq lé Yesuq taî é gi, "Ngò gi shî râ í yhang yón nyî ri. Nungmoq gi ngò su machyâ luî shî má láng nyí keq." Yesuq gi haû mai radun zo sô ê mù, myigùng má ngóm gop to luî kyûdûng é gi, "Âwa ê, wó dut le nghut le gi, góm shî ngá chyáng mai yù pyám byi laq. Nghut kôlhang, ngò ô dông a nghut le za, nàng ô dông she nghut sháng gaq." Hau htâng, yhâng é chángzô pé chyáng dum taû lo le, yhangmoq yhup myhî to kô é lé lo myàng luî, Petruq lé myî é gi, Nungmoq gi ngò eq hkyíng hkum rahkum za láng a wó machyâ kó lhú? Nungmoq gi gunglaú eq a huî sháng gaq, machya luî kyûdûng nyì keq. Haû woi-nyí gi kâm kôlhang, gungsho gi wum nyhom nyi ri. Yhang gi radàm dum ê mù kyû ê dum dûng ri. Âwa ê, hká dông nghut kôlhang, góm shî lé ngò a shuq é a wó laî é nghut jáng gi, nàng ô dông nghut sháng gaq. Yhang dum taû lo le, yhangmoq gi myoqkuq lai kô é yanmai yhup myhiq to láng kô é lé lo dum myang ri. Haû mù yhangmoq lé tô pyâm to mù, sum dâm nghû râ dàm dum ê luî, hí lé dûng é dang lé roq ê dum dûng ri. Haû mù yhang gi haû chángzô pé chyáng dum taû jé lô mù, yhangmoq lé taî é gi, Nungmoq gi ahkuî jé shoq yhup ngón nyi ashî kó lhú? Wú keq, ahkyíng jé bê, haû Byù Yhangzo gi ap pyâm má hui râ nghut bê. Toq keq, ló losháng hkoi. Ngo lé ap pyám râ sû jé lé bê. Yesuq dáng nyo nyi ashî u lé, haû chángzo 12 yuq má bo é Yudaq gi jé lé lò ri. Haû hkyangjong agyi pé eq míngbyu é suwún wuì chyáng mai nhang kat é, shâm eq dungbáng pé chung tô é byù moq mó le yhang eq rahá nghut akô. Ahkuî Yudaq Yesuq lé ap pyám râ kumlhá shit é gi, Ngò bopuq puq byi é yuq lé chyup yu keq hkoi. Yudaq gi Yesuq chyáng hkyê ê mù, Raba-î, wáng nyi luq? ga mù bopuq puq byi ri. Haú hkûn Yesuq taî é gi, Luzúm pó, nàng kut râ muzó kut aq hkoi. Haû htâng yhangmoq gi hkye shut huî ê mù, Yesuq lé chyup zui zing mù chyup yû bekô nghut ri. Yesuq eq rahá nyì bang má é rayuq gi shâm she yù mù, hkyangjong mó é dui-nhâng zôshang é nohkyap lé pyoq hkyô kat byi bê. Náng é shâm nàng dum htâng pyám aq. Shâm shê sû ó yuq nghut kôlé shâm eq shî râ nghut lhê, ga Yesuq taî ri. Ngò gi ngá Wà lé dung jáng, yhang gi radá dâm maumang lagyo dap 12 dap htoq myo shoq nhang kat byi râ nghut é lé nungmoq a sé kó lhú? Nghut kôlhang, shí hkyô dut lò râ nghut lhê ga Chyúmdang má bo tô hkyô gi hkâsu wó dik lò râ lhú? ga taí luî, byù moq mó lé xoq taî é gi, Nungmoq gi damyaq rayuq lé chyup é su, ngo lé chyup râ matú shâm eq dungbáng pé chûng luî lé lo akô lhú? Nyí wuî ngò noqkuq yhûm má zùng mù mhoqshit nyî kôlhang, nungmoq ngo lé a chyup yû kó. Shí hkyô dut lò râ nghut lhê ga myiqhtoî pé kâ tô é dang dik lo é nghut bê. Chángzô pé banshoq gi Yesuq lé tô pyâm to kôluî hpang byo byuq bekô. Yesuq lé chyup yu é bang gi, haû tarâ sará pé eq suwún wuì zup zîng nyi é jang, hkyangjong mó Gayapaq é yhûm má shuî e akô. Petruq gi hkyangjong mó é yhumwàng hkaû má châng jé shoq, we we mai Yesuq htâng châng tô ri. Yhang gi hkâsu dut lò râ lé myàng naù luî, wàng hkaû má wang ê mù zúng bang eq rahá zung tô ri. Haû hkyangjong agyi pé eq Yudaq byìn tú wapdoq má é góbang gi, Yesuq lé sat pyám nhâng râ matú a têng é saksé ho nyi akô. A têng é saksé myo myo htoq ló kôlhang, wó sat râ î é saksé a myàng kó nghut ri. Ló htáng má byù í yuq taí kô é gi, Yhang taí lé, ngò gi Garaî é noqkuq yhûm lé lhoq htên pyám mù, sùm nyí gyoro má wó dum saî lhê gâ ri. Haú hkûn hkyangjong mó toq yap mù Yesuq lé taî é gi, Nàng gi haî le a tû taí kut lhê luq? Shí bang náng lé mara hun nyi é saksé gi haî nghut lhê lhú? Yesuq kúm jit le a ga nghut ri. Hkyangjong mó yhang lé taî é gi, Rû dui nyi é Garaî myìng lé lang luî nang lé myî wú lhê, nàng gi Garaî Yhangzo Hkrisduq nghut lhê luq? Yesuq tû taî é gi, Nàng taî é eq rajung za nghut lhê. Nghut kôlhang, ngò taî kôlé, nungmoq gi htângnùng má haû Byù Yhangzo a-tsam bo dik Su é loqyo hkyam má zùng luî, mauhkûng mai mhut ji luî lé lo é lé myàng kó râ. Haú hkûn hkyangjong mó yhâng bù lâng cheq pyám mù taî é gi, Yhang gi Garaî lé rhoî dang taî bê nghut ri. Nga-nhúng haî saksé râ shî lhú? Yhang gi Garaî lé rhoî dang taî lé nungmoq wó gyo bekô. Nungmoq hkâsu wó myit akô lhú? Yhang gi shî gíng sû nghut lhê, ga taí kômù, Yesuq é myoqdong má sô-kan byé gyun luî loqzup èq htuí byî akô. Góbang gi yhang lé bo pyuq pyuq luî taí kô é gi, Hkrisduq, nang lé ó yuq bat é myiqhtoî htoî wú aq. Petruq gi wàng hkaû má nyi tô é u lé, dui-nhâng zoshâng myhí rayuq yhâng chyáng lé jé mù taî é gi, Nàng le haû Galile byù Yesuq eq rahá nyi sû nghut ri mhaî. Yhang gi banshoq bâng hí má he pyâm ri. Nàng haî taî nyi é lé ngò a sé. Haû htâng yhang gi wàng hkumdong shut htoq ê ló le, haû jowò má dui-nhâng zoshâng myhí góyuq le yhang lé myàng mù taî é gi, Byù shí yuq gi Yesuq eq rahá nyi sû nghut lhê. Yhang dakâm eq dum he pyâm bê nghut ri. Byù haû yuq lé ngò a sé. Haû htâng razup zo má haû jowò má yap tô bang Petruq lé dum taî kô é gi, Nàng gi haû bang mâ é sû nghut é lé, náng danghtê mai sé gyo lhê. Haú hkûn yhânggùng yhang nhing luî dakâm dang taî é gi, Haû yuq lé ngò a sé. Haû yàng woq tûn bê nghut ri. Haû mù Petruq gi, woq a tûn shimá nàng ngo lé sum dâm he pyâm râ nghut lhê, ga Yesuq yhang lé taî é dang lé myit bûn kat mù shinggan shut htoq ê luî gyai yhang ê ngau pyâm ri. Napsûn noq lé hkyangjong agyi pé banshoq eq suwún wuì gi Yesuq lé sat pyám nhâng râ matú chôm myit hpyit yû bekô. Haû mù yhang lé tuî yù luî shuî htoq ê kômù mauzau Pilat chyáng ê ap byi akô nghut ri. Yesuq lé ap pyám sû Yudaq gi Yesuq lé jéyáng doqdat é hkyô lé sé jáng nûng ngham wó mù haû ngùn 30 chap lé hkyangjong agyi pé eq suwún wuì chyáng ló dum ap pyám bê nghut ri. Haû mù yhang taî é gi, Ngò mara wó bê. Mara a bò sû é sui lé ngò ap pyám bê. Ngamoq eq haî sêng lhê lhú? Haû gi nàng eq ru sêng lhê, ga tû taî akô. Haû mù Yudaq gi ngùn haû lé noqkuq yhúmhkaû má dú pyâm to luî htoq lô mù yhânggùng yhang ê juî shî bê nghut ri. Haû hkyangjong agyi pé gi ngùn chap haû pé lé guq yù luî, shî gi sudek má a ge kat, ga taî akô. Tûngbaù pé é lupdùng kut râ matú au saî zo sû é momyì lé ngùn haû èq wui hpyit yù râ matú myit huî bekô. Ahkuî jé shoq haû jowò lé Sui Myigùng ga myhîng tô akô. Haû gi, haû Israelaq byù pé mai yhang lé gù hpyit tô é ngùn 30 chap lé yhangmoq yù mù, haû Yhumsîng Garai ngo lé pying tô é eq rajung za haû au saî zo sû é momyì lé yhangmoq wui yù bekô nghut ri, ga myiqhtoi Yeremiaq taî tô é dang lo dik bê nghut ri. Yesuq gi mauzau hpó é hí má yap tô é nghut mù, haû mauzau hpó yhang lé taî é gi, Nàng gi Yudaq hkohkâm nghut lhê lhú? Yesuq tû taî é gi, Nàng taî é eq rajung za nghut lhê. Hkyangjong agyi pé eq suwún wuì gi yhang lé mara hûn kôjáng, yhang gi haî le a tû taî nghut ri. Haú hkûn Pilat taî é gi, Nàng lé mara hûn saksé haî hkâm nyi kô lé nàng a wó gyo lhú? Nghut kôlhang Yesuq gi dang rahkun lháng a tû taî é yanmai haû mauzau hpó gi gyai maú byuq bê nghut ri. Haû lhoqlhai poî u lé mingbyû wuì ô nau é má cháng luî haû mauzau hpó gi htóng byû rayuq yuq lé nhâng byi é htûng joq ri. Haú u lé a ge é myìng htoq é htóng byû Barabaq gâ sû rayuq nyi ri. Haû mù byù moq mó zup zîng lô kô é hkûn yhangmoq lé Pilat taî é gi, Nungmoq é matú hká yuq lé lhut byi nhâng nau akô? Barabaq lhú, haû a nghut jáng Hkristuq gâ Yesuq lhú? Yhang asu ga myî é gi Yesuq lé manôn luî lé ap byi kô é hkyô lé sê é yanmai nghut ri. Pilat gi tarâ jéyáng tingnyâng htoq má zung tô ashî hkûn yhangmyi taî nhang kat é gi, Haû mara a bò sû lé haî le hkâkut. Hkâsu mù gâ le, hkû-nyí za lháng yhupmoq má haû yuq é yanmai ngò tsómra hpuzô pyám bê nghut lhê. Nghut kôlhang hkyangjong agyi pé eq suwún wuì gi Barabaq lé tûng htoq yù râ eq Yesuq lé sat pyám nhâng râ matú shiwa byù pé lé wum byi akô. Mingbyû wuì lé mauzau myî é gi, Shí í yuq mâ é hká yuq lé nhâng byi râ jé ô akô? Yhangmoq tû taî kô é gi, Haû jáng Hkristuq gâ Yesuq lé ngò hkâsu kut byi râ lhú? ga tû taî akô. Haî mù luî? Yhang gi haî mara kut shî bê lhú? ga Pilat myî jáng, yhangmoq jé garû akô. Pilat gi hká dông le a dat kut lô é eq byù pé gabyông lo râ nghut é hkyô lé myàng luî uchyam yù mù shiwa byù pé hí má loq chi luî taî é gi, Ngò shí yuq é sui eq haî a sêng é nghut lhê. Nungmoq é wò sheq lhê nghut lhê. Yhangmoq tû taî kô é gi, Yhang sui gi ngamoq eq ngamoq yhangzo yhangshuq pé htoq má joq nyî sháng gaq. Haû mù Pilat gi Barabaq lé nhâng byi bê nghut ri. Yesuq lé kúm gi tapzîng má jén sat pyám râ matú ap byi kat bê. Hau htâng mauzau hpó é gyezô pé gi Yesuq lé mauzau hpó é yhumwàng hkaû má shuî wang ló kômù, yhâng é lhînghkyuq má gyedap gón lé ji tsîng tô akô. Yhangmoq gi Yesuq é mebu hkyut pyám byi luî, zam zam ne é buhîng hut byi mù, zo janmaú ralhum saî yù kôluî yhâng é ulhum má tsung byî akô. Yudaq hkohkâm ê, chyung hîng sháng gaq ô, ga jihpoi dang taî kômù, yhang lé sôkan byé gyun luî, jamyang lé yù mù yhâng é ulhum má dum bat bat kut akô nghut ri. Yhangmoq gi yhang lé rhoî jihkyoî ban kut jáng, yhang wut tô é buhîng lé hkyut yû kômù, yhâng é mebu lé dum hut byi luî, tapzîng má jén sat pyám râ matú yhang lé shuî htoq e ló bekô. Yhangmoq htoq e ló nyi le, Kuruni myuq byù nghut é Simun ga sû lé myàng kômù, yhang lé zik luî tapzîng waq nhang akô nghut ri. Yhangmoq gi Golgahta gâ jowò má jé e ló bekô. Golgahta gâ lichyúm gi, u gyap joq é jowò gâ é nghut lhê. Haú má jé jáng, yhangmoq gi Yesuq lé hkô jung eq nyhô tô é tsibyiq mying lé byi hû akô, nghut kôlhang yhang a shuq byi kut ri. Yhangmoq gi Yesuq lé tapzîng má jén tap tô é htâng, yhâng é mebu lé lháng hkyîn shosé shé é dông gam yu pyám byî akô. Hau htâng yhangmoq gi haú jowò má zung to kômù yhang lé zúng nyi akô. Yhâng é uhtoq má, shí yuq gi Yudaq byu pé hkohkâm Yesuq nghut lhê ga, yhang lé mara chôm hun é laiká kâ tap to byî akô nghut ri. Damyaq í yuq lé le yhâng é loqpaî hkyam shut rayuq, loqyo hkyam shut rayuq kut tapzîng htoq má jén tap tô akô. Hkyô sô laî ló bang chôm nyhap é dông u nghut nghut kômù chôm taî kô é gi, Nàng noqkuq yhûm lé hpyoq pyám luî sum nyí gyoro má dum saî râ ga sû, Garai Yhangzo nghut le gi, náng gùng nàng hkyi yù luî tapzîng mai gyó lô wú aq. Haû eq rajung za hkyangjong agyi pé, tarâ sará pé eq sûwún wuì le rhoî dang chôm taî akô. Yhang góbang lé hkyi yù sû, yhâng gùng yhang gi a wó hkyi yù. Yhang gi Israelaq hkohkâm lhá, ngamoq wó lumjíng râ matú yhang tapzîng mai gyó lo wú sháng gaq. Yhang Garai lé lum sû, Garai ô nau ri nghut le gi, yhang lé hkyi yù sháng gaq. Yhang taî le, ngò gi Garai Yhangzo gâ ri. Yhang eq rahá tapzîng má jén to huî é damyaq í yuq le yhang lé rhoî dang taî akô. Nyíkáng 12 hkyíng mai myinhtâng 3 hkyíng jé shoq ramau gón mauchut tuq dut byuq bê nghut ri. Myinhtâng 3 hkyíng kô má htê mó èq Yesuq ngau garû é gi, Eli, Eli, lama sabahtani? Haû gi, ngá Garai ê, ngá Garai ê, nàng haî mù ngo lé tô pyâm tô lhê lhú, gâ é lichyúm nghut lhê. Nàm má yap to bang gi haû lé wó gyo kôjáng, yhang myiqhtoi Eliyaq lé wut ri gâ akô. Yhangmoq mâ rayuq gi din e ló mù, wuimau lé ê yû luî tsibyiq wing chyîn má jum yù mù, jamyang má tuî tap luî Yesuq lé yhun byî ri. Góbang gi, yhang lé Eliyaq lé hkyi yu lhê lá, nga-nhúng chôm láng wú sháng, gâ akô. Haú hkûn Yesuq gi htê mó èq dum garû kat luî kâng byit byuq bê nghut ri. Haú u lé haû noqkuq yhûm mâ é pán-gyang gi í hkyam byáng goq byuq bê nghut ri. Myigùng gi nún lo, luqgok pé gi goq byuq, lup pé gi bóng lô mù, shi byuq bê é chyoiyúng bang myo myo gi lhoq dui kat é hui bekô nghut ri. Haú bang gi Yesuq dum dui toq é htâng lup mai htoq lô kômù, chyoiyúng myuq má wang ê luî byù pé hí má htoq shit akô nghut ri. Gyezau hpó eq Yesuq lé zúng nyî bang gi layang nún é eq dut ló é hkyô banshoq lé chôm myàng kôjáng, yhangmoq gi gyuq dan kômù, yhang gi gè gè yhang Garai Yhangzo nghut ri-nhung, gâ akô nghut ri. Myiwe wuì myo myo le we we mai wú nyî bum akô. Haú bang gi Yesuq râ é má garum râ matú Galile mau mai yhâng htâng châng lé bang nghut akô. Haú bang má Magadalaq wà mâ é Mariq, Yakuq eq Yosep nhiktâng é yhângnu Mariq eq Zebedi é yhangzo nhiktâng é yhângnu pé le bo akô nghut ri. Myinhtâng jé lô jáng, Yesuq é chángzo dut wú bê nghut é sut wó sû Arimahti myuq byù Yosep ga sû lé lô mù, Pilat chyáng ê luî Yesuq é gungsôm lé dung jáng, Pilat gi byî kat bê nghut ri. Yosep gi gungsôm lé yù mù pan-yúng èq htup yup luî, luqgok lé kyûng tô é yhâng é lupsik hkaû má ê kat tô ri. Hau htâng yhang gi luphkum má luqlông èq lhêng chî pyâm to luî ló byuq bê nghut ri. Magadalaq wà mâ é Mariq eq góyuq Mariq gi lup hí má zung tô akô nghut ri. Haû hen lajang buinyì laî é htangnyí lé, hkyangjong agyi pé eq Hparishe pé Pilat chyáng lé mù taî kô é gi, Zau ê, sum nyí nghû râ buinyì má ngò dum dui toq râ ga, haû byù mhaú taî é dang lé ngamoq bûn nyi lhê. Haû sum nyí nghû râ buinyì jé shoq lup má luqgo zúng nhang to aq. Haû nghut jáng yhâng chángzô pé màng lé lé hkaû yu ló mù, yhang shí mai dum duì toq bê ga byù pé lé taî kó râ. Shí ló htâng dàm mhaû é hkyô gi sâng-hî dàm htoq je wui râ nghut lhê. Ló zúng láng keq, ló hpaî aq, dut lô shoq ló zúng láng keq, ga Pilat tû taî ri. Haû mù yhangmoq gi ê luî lup lé gau shoq ga luqgok má tazik htung mù, lup zúng byù nyhi to bekô. Bánno buinyì lai jáng, rabat é sâng-hî-nyí maubó zó má, Magadalaq wà mâ é Mariq eq góyuq Mariq gi lup má ê wú râ ga e ló bekô. Haú hkûn layang mó nún lo ri. Hkâsu mù gâ le, Yhumsîng Garai é maumang lagyo rayuq gi mauhkûng mai gyó lé lô mù, lup má ê luî haû luqlông lé tu lheng mù haú ahtoq má zung tô ri. Yhâng é isâm gi lhap su duq bó mù, yhâng mebu gi gyoq su hpyu zan tô ri. Azúng nyî bang gi lhom wú gyuq mù pyik pyik nán luî shî gùng su dut bekô. Haû maumang lagyo taî é gi, hkâgyuq kó, haû tapzîng má jén sat huî é Yesuq lé nungnhik ho nyi kô é lé ngò sê lhê. Yhang gi shî má a nyì lo, yhang taî é eq rajung za lhoq dui toq yu é hui bê nghut ri. Haû mù hân taû ló luî yhâng é chángzô pé lé, yhang gi lhoq dui toq é hui mù nungmoq é hí má Galile mau shut ló láng berâ nghut lhê, yhang lé haú má ló myâng kó râ nghut lhê, ló taî kyo keq. Haû mù luî myiwe myhí haú nhik gi gyuq kôlhang gyai gabú é myit èq lup mai hân taû ló mù, yhâng é chángzô pé lé ló taî kyo râ matú din ló bekô. Haú hkûn Yesuq gi radá dâm yhangnhik lé lhom tê mù taî é gi, Ngón nyi kó sháng gaq, gâ ri. Yhangnhik huî ê luî yhâng é hkyî má po zing to mù yhang lé noqkuq akô. Yesuq yhangmoq lé taî é gi, Nungnhik hkâgyuq kó. Ngá gumang wuì lé Galile mau shut ló keq nghû ló taî kyo keq. Haú má ngo lé myàng kó râ nghut lhê. Myiwe myhí haú nhik hkyô má ru nghut nyi ashî le, lup zúng é gyezô pé ra-am gi wà hkaû má wang ló mù, dut laî ló bê hkyô banshoq lé haû hkyangjong agyi pé lé ló taî kyô akô. Haû hkyangjong agyi pé gi sûwún wuì eq huî lhum luî hpyê lhûm é htâng má, haû gyezô pé lé ngùn myo myo tsup byi mù taî kô é gi, Myin lé ngamoq yhup myhî tô é hkûn, yhâng chángzô pé lé lô mù màng lé lé hkaû yu ló bekô nghû keq. Shí hkyô lé mauzau hpó wó gyô é nghut jáng, yhâng myit ngón shoq ngamoq taî râ nghut lhê. Haú hkûn nungmoq lut berâ, gâ ri. Haû mù gyezô pé gi ngùn haú pé lé yû luî yhangmoq lé taî kat é eq rajung za kut bekô nghut ri. Haû su mù haú hkyô gi Yudaq byu pé má taî pyo myhîn ló bê nghut mù, ahkuî jé shoq taî nyi bum akô nghut ri. Hau htâng má chángzo 11 yuq gi Yesuq yhangmoq lé hî ló láng nhang tô é Galile mau mâ é bùm shut e ló bekô nghut ri. Yhangmoq gi Yesuq lé myàng kôjáng noqkuq akô, nghut kôlhang ra-am gi a dê jíng kó. Yesuq yhangmoq lé taî é gi, Mauhkûng eq myigùng mâ é ahkáng ayá banshoq ngo lé byî to bê nghut lhê. Haû mù nungmoq htoq ê luî byù myû chângjup lé ngá é chángzô pé dut nhâng mù, haû Îwa, Yhangzo eq Chyoiyúng Woi-nyí é myìng lé lang luî wui-myhup hkám byi mù, nungmoq lé ngò hkunmó hkyô tô é lhunglháng lé châng kut râ matú yhangmoq lé poqshit keq. Ngò gi mingkan htum shoq lháng nungmoq eq rahá nyi râ.